Кельгома ялгат, шумбратада, мархтонт мон, Оксана Белкинась. Арьсян, ламотне, кит монь содасамазь, ялгане или просто подписчиконе, содасазь, што тя пингть мон Финляндиясан, Турку ошсан. Кда Хельсинкить, может быть, ламотне марьсесть, но Туркуть, может быть, аф сембе. Но Туркусь тя тяфтама аф пяк оцю ош, но пяк мазы, кона ащи 200-шка километра Хельсинкить эзда. Тяса мон сань тонафнема по обмену, тонафнян финнонь кяльть и литературать эса, но тяфта жа ётковаст англань кяльть аф ламода и даже саамскайть. Тяса мон уже колма недялят, и тя колма недялятнень кувалма эсон, прежде всего, лиссть лама полафкст. Полафты эряфозе, полафтовихть монь мяльне-арьсемане, полафтови сембось, мезе мон няйса, сяс мес мон постоянно тиендян кати-кодама сравненият Россиять мархта, арафнеса карань-каршек, кода минь тоса и кода тяса, и тя пяк интересна. Монь кунара ни ульсь тяфтама мялезе тиемс эсь лацонь мокшень блог. Мезе сонць блогсь, тинь содасасть, рузонь кяльса, конечна, тяфтама блогта лама, то есть ломаттне, конат азондсазь эрь шинь кати-кодама событиятнень, мезе мархтост лисенди, мезе синдейст интересна, но минь привыкли тянь марямс рузкс. Мон предлагаю тянь тиемс мокшекс. Мон карман старандама, пяк старандама тиендемс интереснай видеот тейнть, кода мон тяса эрян, мезень лангс шарфтан мяль, мезе тяса лия, мезе тяса интересна. И выкладывать тейнть. Но аньцек тя кармай мокшень кяльса. Тяфтама тандемсь, мон арьсян, лиси, и надиян пяк, што пяк интереснайкс. Ну, мезе ина, ванцаськ марса. Ну а тяни няфтьса инь главнай вастть, мезенкса мон тясан, коса мон улендян эрь шить, ну, выходнойда башка, конечна, тя Туркунь университетсь, вага корпуссь, васенцесь тя Феникс, тяса библиотекась, инь оцюсь университетть эса. Сембе тя территориять эса лама-лама зданияда, корпуста университетть. Но тяни вятевихть пяк оцю работат, тяса ремонтнайхть, няйсасть. И сембе мазышись, ужяленди, щас аф няфтеви. Сембе территориять эса и лия васттнень эса везде кратт, везде тиихть. Мон пяк надиян, што пяле кизозень аделамозонза наконец-то тянь сембе шуморяйхть. И мон няйса, мондейне няфтеви тейнть корпусть инголенц, сембе мазышинц. Суватама корпуснень эзда фкяти. И мезсь бы тинь васенцекс праль сельмованфозонт, кда тинь сувальде университетти. Ну, вага тинь университетть эса. Тя кода аньцек суват. И, конечна, васенцекс, мзярда эрь ломанць сувай козга, сон вешенди, ков каяфтомс куртканц. Минь университетсонок, Мордовскяй университетса, тянди максф башка васта, огромнай зал, коса оцюфт-оцюфт гардеробне. И сембе тоса обязательно переодеваются, иначе тонь просто аф нолдатядязь аудиторияв. Тяса вешендень, коза каяфтомс куртказень, пяк ламос. 5-шка минутат, даже изень путь второй этажти, пока изень му, коса каяфтомс куртказень. Уже настолько, улема, минь преподавательне тянди тонафтомазь. Ну, гардероб мон таки изень му. Коридорхнень эса улихть ва тяфта аньцек, ну, мярьгтяма, аф оцюфт каяфнема вастт. Тяса студенттне кайсихть. Но аф сембе, эряви азомс, што тяса коридорхнень пачк якайхть курткаса. Коридорхнень пачк ладна, сувсихть курткаса аудиториятненди. Аудиториятнень эса ащихть курткаса, курткасна вакссост, или стулхнень лангс, или сумкасост, или нинге кос-кос, в общем. Тяса ва тяфтама система, честно говоря, мондейне тя пяк интересна, сяс мес мон тянди просто изень тонад. Мон просто ёран тейнть няфтемс, што курткада тяса ёфси аф лама, ва аньцек кафта пондаматне сембе корпусти, сембе оцю корпусти. Мон куртказень каяфтыне, естественно. Зря, что ли, сянь тонафнень монцень университетса. Ялгат, ёралень содамс тинь мнениянтень тянь колга, потому что мон арьсян, што тя важна. Тя тяфтама ёмла мелочь, но пяк важнай мелочь. Каяфнемс курткацень или мархтот каннемс аудиториява. Тяса, улема, и сембе Европать эса, ну, по крайней мере, Финляндиянь Туркунь университетть эса точно, тя нормальна, сембе каннихть курткаснон мархтост. Ну, кепотьксонди вага. Ащихть курткаса. Тя мелочь, но тя важна. Сяда цебярь ва тяфта каннемс курткатнень мархтот и путнемс стулхнень лангс, шратнень лангс, сумкас, нинге кати-ков. Или кода минь университетсонок ащемс 15 минутонь очередьса гардеробса. Учсемс, мзярда сявсазь тонь курткацень или мзярда макссазь тонь курткацень. Мзярда лангозт ювадихть, иногда и тяфтама уленди. Ну или вага кода тяса. Тя интереснай моментсь, мон для себя нинге до конца, честно говоря, изень шарьхкоде. Ну, улель ба интересна марямс тинь мнениянтень. Сяс сёрмадода ала, тя видеоть ала комментарияс. Кода тинь арьсетяда? Кода тинь койсонт сяда виде?